Mari kotong bikin ini taon 2026 ini sebagai kesempatan bae ko bakawan deng Tuhan. Tagal Tuhan selalu mau bakawan deng kotong. Salom, selamat taon baru, bapa mama, basodara, anak cucu yang suka dengar ini renungan di mimbar UBB. Selamat bakatumu lai di taon baru ini. Kotong mau bacarita, ma lebih dulu kotong sembayang. Mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, Bapa su bawa kotong jalan lewat taon 2025. Ini hari, hari pertama kotong masuk 2026. Ini jalan panjang. Ma kotong minta Bapa jalan sama-sama deng kotong. Bapa kasi pung firman kasi kuat sang kotong. Abis Bapa tolong kotong, ko kotong ju bakawan deng Bapa. Tagal Bapa su kasi Tuhan Yesus datang bakawan deng kotong. Kotong sembayang begini sa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama semua, kotong baca Kejadian 2 ayat yang ke-7. Satu ayat sa. Ais ju Tuhan Allah ame tana sadiki, ko bekin ame jadi manusia. Ais ju Dia fu kasi maso napas pi dalam dia pung lobang idong, ju itu manusia idop memang. Sepanjang ini taon 2026, kotong tiap orang paling kurang katumu satu hari bae atau dua hari bae. Satu hari bae itu andia kotong pung ulang taon. Kecuali yang orang yang lahir tasala ko tiap 4 taon baru dia ulang taon satu kali. Itu yang lahir tanggal 29 Februari dong. Kotong ju yang su nika pasti katumu deng kotong pung hari nika. Jadi ada hari untung di kotong. Itu hari bae. Kasi inga kotong bahwa bumi tamba umur, tapi kotong juga tamba umur. Tagal itu beta mau ajak bapa mama semua bacarita dari Kejadian 2 ayat 7. Kejadian 2 ayat 7 carita kasi kotong bilang begini. Kotong pung tubuh ini debu. Debu yang su bentuk orang tapi mati. Ontong ko Tuhan Allah bikin ini debu ini iko Dia pung gambar. Jadi biar debu yang mati tapi iko Tuhan Allah pung gambar. Tuhan Allah sayang, jadi Tuhan Allah fu kas maso napas idop lewat kotong pung lobang idong. Andia ko kotong jadi manusia, jadi makhluk idop. Ma sebelum kotong jadi makhluk idop, kotong su mati. Artinya sepanjang ini taon ini kotong bukan hanya pikol bawa kotong pung idop, tapi kotong pikol bawa kotong pung mati juga. Kotong pung diri mati, ma kotong idop tagal Tuhan Allah fu napas idop di kotong pung idong. Maka kotong bole jalan, kotong bole percaya, bilang tubuh yang mati ini pun Tuhan yang bekin. Tubuh yang mati ini pun Tuhan tiup napas idop ko kotong jadi orang yang idop. Tagal itu sepanjang ini taon ini tiap ulang taon, tiap kali katumu hari bae, bole pesta banya-banya. Ma jangan lupa Tuhan. Jangan tagal mau senang sendiri lalu bikin rusak ini tubuh yang Tuhan yang bikin ini. Karena sapa yang bikin rusak dia pung tubuh, itu dia bikin rusak Tuhan pung barang. Coba ada anak-anak yang ame mama pung baju sayang ko bikin rusak, coba. Coba anak-anak ame bapa pung kacamata yang pake baca ko sengaja bikin lobang, coba. Itu namanya kurang ajar terhadap orang tua. Nah, kalau kotong bikin rusak kotong pung tubuh ini, padahal tubuh ini Tuhan punya, itu sama dengan kotong sonde hormat sang Tuhan. Padahal Tuhan bekin sang kotong ini buat Tuhan mau bakawan deng kotong. Kotong lia di Kejadian 3 ayat 8 sampe 10, Tuhan Allah bikin Abraham deng Hawa, maaf, Adam deng Hawa abis, taro sang dong di Taman Eden. Ais bukan Tuhan Allah diam-diam di surga ko son toe deng dong, sonde. Saat sore Tuhan Allah datang cari sang dong, "Adam, bosong di mana?" Tau-tau Adam sembunyi. Tuhan mau bakawan, ma Adam lari ko son mau sembayang. Tuhan mau bakatumu, tapi Adam sembunyi ko son mau katumu. Tagal apa? Tagal dosa. Di Alkitab juga kotong baca di Mazmur 25 ayat 14 bilang bagini, "Tuhan Allah mau bakawan bae dengan orang yang sayang sang Dia, orang yang taku dan hormat sang Dia." Itu Mazmur 25 ayat 14. Sayangnya, Adam dan Hawa sonde bagitu, dong sembunyi, tagal dong su bardosa. Mari kotong bikin ini taon 2026 ini sebagai kesempatan bae ko bakawan deng Tuhan. Tagal Tuhan selalu mau bakawan deng kotong. Alkitab juga ada cerita kasi kotong tentang dua orang yang bakawan, sebenarnya tiga orang yang bakawan deng Tuhan Allah. Yang pertama kotong baca di Kejadian 5 ayat 22 dan ayat 24. Itu ada orang nama Henok. Semua orang son toe deng Tuhan, tapi dia hidup bergaul dengan Tuhan. Ais kotong baca di Kejadian 6 ayat 9. Satu dunia antero hidup son toe deng Tuhan. Dong bikin harba-biruk, pesta pora, minum mabok, bakalai, bacuri. Hanya satu sa deng dia pung bini, deng dia pung ana, deng ana pung bini dong, yang hidup bergaul dengan Tuhan. Dia pung nama Noh. Kejadian 6 ayat 9. Andia ko hanya Noh deng dia pung bini, dia pung ana tiga orang deng dong pung bini yang dapa selamat. Yang laen mati semua. Kalo bagitu, bapa mama, mari kotong jadikan ini taon 2026 ini sebagai taon di mana kotong bakawan deng Tuhan. Baomong deng Tuhan melalui doa, dengar Tuhan pung omong melalui Alkitab, bakumpul deng orang laen dong di gereja ko sama-sama kas tunju bilang kotong bakawan deng Tuhan. Abis idop babae, bukan lari ko maen sembunyi sama ke Adam deng Hawa. Bukan dengar lonceng gereja babunyi, angka kaen tutu kepala bilang, "Bosong pi sa te beta kepala saki." Jangan maen sembunyi bagitu, kawan. Kalo Tuhan Allah mau bakawan deng kotong, ais kotong ju mau idop bakawan deng Tuhan. Dia pung cara karmana? Kalo kotong baca Kejadian 5 ayat 4 tentang Henok yang bakawan dengan Tuhan, dia pung cara ialah Henok idop iko Tuhan pung mau. Dia jaga dia pung diri ko jangan lari sembarang iko orang pung mau harba-biruk, tapi dia iko Tuhan pung mau. Abis di Kejadian 15, kotong baca Abraham. Itu Abraham su tua ganggok. Dia pung bini ju su son laku-laku lai. Dong su son bisa-bisa lai. Ma Tuhan Allah datang bilang, "Abraham, lu jang lupa, taon depan lu pung bini nanti beranak kasi lu ana laki-laki satu." Di Kejadian 17, Sara kata, "Oh, model ke bagini dapa ana karmana?" Abraham ju dalam hati, "Beta su tua, bikin karmana?" Biar dong rasa diri sonde mampu, sonde kuat, sonde bisa, tapi dong percaya Tuhan pung janji. Tagal itu di Yakobus 2 ayat 23, Abraham itu Tuhan sebut beta pung kawan. Abraham itu disebut sahabat Allah. Apalai di Yohanes 15 ayat 15, Tuhan Yesus, bukan kotong yang dahulu sebut Tuhan Yesus bilang kotong pung kawan, sonde. Dia yang lebe dulu bilang, "Beta terima bosong sebagai Beta pung kawan." Kalo begitu, mari kotong dengar Bapa di sorga pung suara, jalan iko Dia pung mau sepanjang ini taon, baomong deng Dia melalui doa, dengar Dia pung omong melalui baca Alkitab, abis ikut rayakan Dia pung hari bae di gereja, ikut perjamuan, ikut gereja macam-macam yang gereja suruh. Dengan begitu, kotong jadikan ini tahun 2026 ini, biarpun botong pung tubuh ini rapuh, biar kotong su tua dan ganggok dan lemah, tapi kotong pung iman tidak boleh rapuh. Tubuh rapuh tapi iman kuat. Tubuh sonde kuat tapi percaya harus kuat. Dengan begitu kotong bisa ikut Tuhan Allah pung firman. Ma ada yang tanya bilang bagini, "Eh, ma Tuhan Allah maha kuasa, kotong kici ana bagini bakawan, Dia mau ko sonde?" Bisa. Karena Tuhan Yesus bilang, "Beta datang cari ko bakawan deng orang berdosa, orang sesat, ko kas selamat sang dong." Nah, sapa mau selamat, mari sudah. Bikin ini tahun 2026 sebagai tahun bakawan deng Tuhan. Jangan lupa, Allah itu Allah akbar, tapi Dia ju Allah akrab. Allah itu Allah maha besar, tapi Dia ju mau bakawan dengan orang kecil. Selamat tahun baru, selamat hidup bakawan dengan Tuhan. Amin.